Temachtiani, ¿kexki xiuitl otipeuak titlamachtia náhuatl? Kipia keme 45 xiuitl. ¿Tleka otipeuak titlamachtia náhuatl? ¿Tleka? Onechyolejkej siki maiknimej, maiknimej ipan preparatoria. Kema. Me invitaron unos alumnos de amigos. Kema. ¿Uan kexki xiuitl otipeuak motlamachtili ipan San Andrés Cholula, temachtiani? Kipia keme 45 xiuitl. Uan ipan, ah, ipan San Andrés Cholula. Ipan San Andrés Cholula, kipia keme 6 xiuitl. 6 xiuitl. ¿Ipan San Pedro Cholula, temachtiani? Kipia keme 45 xiuitl, como 45 años. Kema, temachtiani. ¿Uan ipan BUAP? Ipan BUAP kipia keme 25 xiuitl. ¿Tleka, temachtiani, otikalakik ipan BUAP? Ah, tleka onechpakti nikpias tlamachtili ipan BUAP. Onechpakti nitekitis ipan BUAP. ¿Tleka, temachtiani? ¿Tleka ipan BUAP? Tleka niknekia nikpias, oniknekia nitlamachtis ipan se ueyi tlamachtili, kaltlamachtili. Temachtiani, axkan otitlamik motlamachtili ipan BUAP. Kema. Ye tikatki jubilado, ¿no? I don't, no sé cómo decir. Kema. ¿Kenin timomachilia, temachtiani? Kuali. Kuali nimomachilia. Nikpaki tleka nikpia okse tlamachtili. Kema. Ipan BUAP, amo niki atl. ¿Tlen tikilnamiki miak ipan motlamachtili ipan BUAP? Ah, ipan BUAP, amo ipan BUAP, no, momachtianimej, este, temachtianimej amo nechneki, amo nechnekiaj. No me quieren los maestros. Tleka amo nikpia, tleka nejua nitlajtoua ika nel melaualistli. Yejuan kipia miak papalotl. Kema, temachtiani. Uan miak tlatsijkej. Kema, temachtiani. ¿Uan iuikpa momachtianimej? Momachtianimej kinpaktia nauatl. Kema. Tlen temachtianimej kinilia nauatl amo kuali. Amo kuali. Amo kuali. Okachi kuali kisaloskej inglés, francés, nauatl amo. Amo. Ijkuak onikatka okachi telpochtli, amo niknekiya, ajá, niksalos. Niksalos, temachtiani, maseualtlajtoli. Ajá. Oniknek niksaloua maseualtlajtoli, temachtiani, tlen onikamapo se amochtli itech totlakauapaualis, temachtiani. Kema, kema. Se tonali onimotlajtlani, ¿akin neuatl, temachtiani? Ajá. ¿Kenman, temachtiani, otimotlajtlani akin neuatl? Nejua onimotlajtlani ijkuak onikatka pili. ¿Tleka? Tleka onimotlajtlani, ¿tleka nitlajtoua nauatl? ¿Tleka amo nitlajtoua kaxtilantlajtoli? ¿Tikixmati tiktlajtoua koyome tlajtoli, inglés? Amo, san español. San español. Kaxtilantlajtoli. ¿Mitsmopatilia tiktlajtoua inglés tlajtoli? Kema, amo miak nechpaktia koyotlajtoli. Amo miak nechpaktia koyotlajtoli. Okachi nechpaktia nomaseualtlajtol. Tleka nomaseualtlajtoli nauatl kipia ueyi tlamachilistli, ikan maseualtlajtoli nikajsikamati nochin semanauak. ¿Mitsmopatilia titlamachtia okse tlajtoli aparte de inglés? Maseualtlajtoli. Tlajtoli uan kaxtilantlajtoli, temachtiani. Amo. Amo, axkan amo, axkan amo nikneki niksalos okse tlajtoli. Nikneki niktlajtolkuepas nochi tlajtoli nauatl tlen amo nikajsikamati. Ika non axkan niamapoua miak, este, itech totlakauapaualis. Tleka nikneki nikajsikamatis nochin tlen okikajteuakej tokoluan toltekas uan aztekas. Kema, temachtiani. To mazatecos, zapotecas. Nochi sisemaja, nochi sisemaja, kema. ¿Kox tikilnamiki achtopa tlajtoli otimomachti? Amo, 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 amo. Oniksalo nauatl ika nochantlakauan. ¿Kanin ouits monantsin? Nonantsin uits itech totlakauapaualis nauatl. Nonantsin otlakat ipan altepetl San Lucas Atzala, noijki notajtsin otlakat ipan altepetl San Lucas Atzala. Temachtiani, ¿otikixmatik mokoltsin? Kema, se koltsin. Se koltsin. Itajtsin no. ¿Akin koltsin, temachtiani? Itajtsin notajtsin. Kema. Itajtsin nonantsin amo nikixmat. ¿Kenin omotokayotiaya, temachtiani? Nokoltsin. Kema, temachtiani. Anastasio. Anastasio Bautista. Omik ipampa koli, de viejo. ¿Kexki xiuitl okipiaya? Okipix keme, amo katka amamej. Nejuatl nikmatisneki omik, opanok 100 xiuitl. Opanok, temachtiani. Kema. Nikneki, temachtiani, niknemis por lo menos 80 xiuitl. Xiuitl, kema. Temachtiani, otitlankej, tlasokamati.